Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík Októbar 2024, ónorari Rohingya MCN ottí foila cúrur mazé. Bicí dhoóñr ham óiye Milwaukee hoódde, Amerikar mazé Rohingyaye bicí dhoóñr ham goijjé. Yián insáf noó, ham mozbut goríyoré goijjó, yián kiyólla yián goríyoré goijjó, yián añárattú hoóito nofarír. Uggúa maincóre izzot ola maincóre beizzot gorí nofaré. Óu bí mosóitor mazé, Amerikar mazé, Milwaukee hoódde, Milwaukeer mazé. Mosóit Mubarek, mosóitor nam óilde Mubarek, mosóitor mazé añárar 1.5 GB, acting DG sábore, añárar báca DG sábore, motolob báca hoilé ibá uggúa guñçar Rohingyare dhaháiti goijjé hoilé sóiyi héndilla ar yián. Toh, tuáñra ibáye Rohingyare dhaháiti gorók, uggúa honó forók noforér. Tuáñra kiyá mosóitor bútore góliyoré ettór ham goillá? Mosóitor bútore góliyoré ettór ham kiyá goillá? Sói báiye, zero pointor mazé 4-5 házar maincóre, yiántu Bangladecór sorkaroré hoóiyoré 4-5 házar maincóre ibáye dase borbad gorí diyé, sódde tokriban 10-20 zon manúic moijjé yó. Toi ibá uggúa héndilla pawar ola manúic. Ibár báiyottú yó héndilla pawar accíl. Rohingya hodún Mohibullah Amerika giyé dé, Allah, Allah rahmot gorók, Mohibullah zottót Amerika giyé, hoódde aññí rifúzir fóti, dhákottú tíaiyeré fothú maittam né, eng hoil dé ibá Wakaruddin. Ibáre ó Allah rahmot gorók. Ar zonolla dua goillé, nizolla dua ó dua. Yíanolla. Ar tuáñra tañra fúnile yó gom lafán. Ibáye enkén giya gorí hoilé yó engilla ar maincé zone fúnibo. Ar hotá iín zindi bosórolla táa zaili goi. Hotá yían ekkán mori giyé dé manúic. Gom no hé neriya. Toi moijjé dé ók, ziyata táke dé ók, hítararé laánot dilé yó, ekkán maincé no deké fán gorí diya foré, Allar gozob forouk hítarar vidio goré en hoilé yó, aññí ki muké muké hoóinni ekkán hotá dekí, yían muké muké no hoóira. Kiyá? Wakaruddinor bafor dinna ham yían. Ekkán hotár hotá ar yían. Wakaruddinor zettót bafor dinna ham, Muizuddin mastor sábor dadar dinna ham, zettót yían íbar bafe fail, bafor zettót fua, baforé eri di fuaye faiyé. Toi íbattú mone hoó de en goríyoré ham goríyoré koumoré no laibó, aññí e DG, Alla lukiyé forai no fare, Alla subhanallah, Alla. Alla lukiyé forai no fare, Allaye héndilla goré de. Añáre kessú goríbar nái, en hoil añárar Wakaruddin sáfe, añáre honó mar fuaye tui udda hoi nai, zaga nai, kiyá? Borma guñça añár namor mazé rejistri. Asom óite cúru gorí Tripura foijjonto, in beggún añár namor mazé rejistri. Kiyá? Beçiba Kerelar de, étalla. No faribó en hoil hone ki? Íbarotte ehón uggúa asé de, íbar nam ki nande, 1.5 GB, acting 1.5 G. Toi 1.5 GB íbaye hoó de ki añáre de caṭare giya di raikké, pawar di raikké. Hare, íbare caṭare pawar di raikké. Toi en hoilé ubareyó caṭare pawar di raikké. Dhaháitir pawar. E hálotor uore íbaye dase dhaháiti goijjíl diriya. Eçe óite añára así de, eçe óite guñça Arobot Musolman mamalik zedún asé bekkúa Amerikar bol loiyóre dhaháiti goijjíl. Te mori giyói, giyói zahannamot, eçe honó ar hoiyóre faida nái. Toi apke ar eggúa kudocá, ki nam hoilam de, acting 1.5 GB. Tóu íbaré tuáñra endilla goríyoré mosóitor bútor golai, mane, fulic aibóu 2 gónda baade. Ekkán hotár hotá, fulic aibóu de 1 gónda baade, dóro 20 minit baade. Fulic aite aite íbar andháwa sibiyoré enggóri faní gorí di no fare né tuáñra? Hondilla dhákotti lob faiyó tuáñra mosóitor bútor roilé, hondilla dháke beggín tuáñra manúic. Ar zedún neta ókkol asé, ítararé mana, Amerikar mazé Milwaukee hoó de siti yíanor mazé ar saiyé ók cúk goré de, ARS or maincé ók cúk goré de, yíanor mazé ítarar hotá bes solé de. Milwaukee hoó de yíanot ítarar hotá bes solé de. Zen niki Arob or mazé ze honó Uróp ba Amerika, Eciar beggún aiyóre bizines goittó zaikka, ítara style e alok. Ítara gorom faní háñcco tiañ di kini háibou rong sá. Style e alok. Etolla Amerikar mazé Milwaukee hoó de siti yíanot ze Ruáingga asé, Ruáingga íine zodi Arkan azad ók ya azad no ók, Allar hókumor hotá. Azad óileyo azador hotá, azad no óile manúic híinor nam guñça Ruáinggar agottí, duniyair Ruáinggar lisor agottí lis gorá zaibou manúic híinoré. Manúic híin guñça Ruáinggalla bóliyoré eddur ahámiyot raké. Duwa uggúa manúic zodi no óile yó eriya, ziín dóro na, íba ebar zaiyoré 2-3 din bútore bútore luwai luwai táikkil. Dase foñti añárar Cumeng sáfor biyairot, tiyairot, ikká tikká, héntam eriya, híinot honó ódode kompani uggúa, Cumeng sá tará yó ódode kompani uggúa, dase, mani, mok zikká, añára ikká hátgana uldha hoilé yó diya fore deri. Te luwai tuwai ere hoddin táikkil. Te zaga yíanor mazé mok zai no fare. Íin óilde mok. Honné Ruáinggar ziba niki derzi, añárar mosjid tabsarar fuain suaindor nosol ziba asé eriya, ere íin honó zati bafe mok de no, doilla hodún bec kom saiyó. Arkanor mazé Ruáingga zati, Ruáinggar bútore Ruáingga mokó asé. Zati bafe musolman, haskar baror hísabe mok. Endilla dóre duwa. Mani India, hode Hindi, musolmanoré Hindu hoór, mogor eçe Christian asé, dinore Hindu hoór, Hindi, Hindi en hoór. Bútore abbar forok asé. Tóu ibá de asé zati bafe mok. Auzubillahi minash shaitanir rajim, mok kán galotti aiyér. Ibá añárar DG sáttarar nosolor bútotti, ítara de asé zati bafe mogor ikká. Ene dini bafe musolman. Te musolmanor farat táke, musolman, te becera fulic dhakaiyóre za foijjé, fulice manúic age sára diyé, mosóitottí maincé neilto no dede, nomás fori no fare. Kiyá maincór dhakot mazé hóros óre polke aigge, mogor kissú maincé hoódde ki añára íbar hóros ór biza dekí. Íba muti diyé né agi diyé yían hoói no farir, yían hoódde diya. Mani muti diyé né náki agi diyé yían añára óto no fair. Lekin añára íba hóros ór biza dekí, maincór hángam dekíyore hóde morete mariyó felaibó falla héndilla. Ar tuáñra ziyán goijjó yían, gom gorí akkol sára ham goijjó yían. Añárar eçe mogore mok loi musolman loi maramari dile, itattú uitaré ósa fore, itattú uitaré ósa fore, itattú uitaré ósa fore. Ósa fán gorí gorí ere, añí tuáñre ósilam, maredde ezzone, ósa ódde arezzonore. Maredde ítare no óso, ítar dháke asé de mok ítare ósi fela fore de. Kiyá íte uitaré mare, moggiyare maredde ottót, toi dase íte kissú óibo buli ere, ítare kissú óibo buli ere. Moggiyare maredde ottót, ítare dase kissú, mani, ósibo buli ere. Toi fisottí asé de manúic itar gúca gom gorí no foribó buli fisor itare dhákor itare ósi fela forer. Toi itattú zaiyóre mara goi forer. Un maitto kiya, duñra duñrir mazé, siba sibir mazé, uranot foijjé de, héndilla ekkán sobut gera foredde. Héndilla ekkán sobut gera foredde. Uñriyóre dase intu intu goli giyói. Bec maincór thalot bazi, ho házar maincóre tuáñrare dase Milwaukeer mazé 10,000 ttu bála beci Rohingya asé. Toi kengoriyóre manúic hínore, edún maincóre ziyól dibo, fáñci dibo, hoódde dibo, alok hotá ar iba bisaribo de dorhar óile. Te endilla ottót dui ekzon tuáñra zodi fáñcit gilé goiyó, Allaye gura koum cánti faitó de no, nosól ibattú ar baraiyoré DG ham loibolla no táito. Iba ehón añárar iyán mazé bera faikké, bera bati óiye, bera tiyaiye, etokkone kilif lamar iba. Iye kilif lamar, kiyólla lamar de? Uccara guccí iba iye de asé, ibare kissú añára ikká gilam, uikká gilam, tuñí koumor ham goró, tuñí beci 2012 lóta tula ucíte Dóre na ziyán, toi ikká zoggo iyán, te etokkone lamar. To hoito saidde ki tuáñra hamman gorí no zano. Beci háraf gorí hamman goijjó. Hóde netare héttor beizzoti goré. Bangladecor manúic Cek Mujibore dekón né? Mari húñriyóre saiyé. Mari húñriyóre saiyóre, abbar maincé no dahá de ri, no dahá de. Húñriyóre saiyé, abbar honó asé né ziyán, ta tozza, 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 tozza goijjé, maincé de. Lebnanor mazé Rofikul Hariri hoódde 2007 né 6-or mazé, maijjé de dui ludda tuwai no fa. Ken? Te raza maile kengori mara foré en hoidde. Iyantu 2 macor bútore, ya 1 macor bútore Iranor dase Ibrahim Raisire mailla diya dua udda tuwai no fa. Kan hotar hotar. Te tuáñra uggúa endilla manúic lob faiyóre bana hoó diya mazé kene eri di felaila. Añí hoito saidde. Ibálla beizzoti no faneri. Ibar hotá hono hol. Añárar dase dahait dizi. Dahait hoile, dase ibare charter e power di raikké koumore dahait goríbolla. Ei hísabe iba iye dahait gorer ene diya. To Malaysia zaisa, eriyo koume kessú gorí no fare. Koum ókkol endilla de, zar górot giyé tar gór ceththa gorí felaito na, ze fothú maijjé tar fóti ze, endilla Rohingyar bura koumor fóti ze fothú maijjé, hítare foto gaçe loi faile, hítare hótom gorí dito na, ar hítare aito zaga no dito. No de bái. Masalan, dóro, kemot giyé, kemor mazé dud hái hái, dud hái hái, hodún fothú maijjé. Ítara dui tin zonore loiyóre, dudu dudu hái hái, ítara dud ítara hái, ítara dud ítara hái. Dóle óile óiye na, hámaka dud háwa foribó né. Fothú maijjé. Marar mazé de asé, hodún mara ani diyé, añára hodún dóñr maincóre kath tath dulaiyóre izzot dillam. Mane, ó Rohingya koum, gairot hoó de cis iyan, hoçé hoibar né, eçe bútore. Curu gusso hoór né náki bát hoór, halal hoór né háram hoór, lungka dibar agottí fokkor gorí ítattí mati uçá foribó. Mufti uggúa eçé asé de, íbattú mati uçá foribó, ei, tui hoódde yián háram. Yían yó gairot hoó de ekkán cis eçé bútore asé. Ítattú fokkor gorí mati uçá foribó, añí ítare lob faiyóre eri kengori dilam. Amerikar mazé tuáñra fúnodde no né, raite dine uikká zaiyóre, garire baijjaiyóre luwai félai diyé, ítara mazé bóut dhoilla uçé. Hé dec inor mazé crime beci aró. Zeto security, eto variety. Mane, te étalla eçe aró beci. To ek surot, zonor gan giyói, mogor eddur goijjé dudda, tuáñra Milwaukee hoó de yiánor mazé Rohingyar tarikot. اللہ، مجھے پیار ہوا، پیار ہوا، اللہ میاں۔ Rohingyar tarikor mazé tuáñrar nam leká zaibo. Video hone hone goijjé yián hoi no fari. Tuáñrare, tuáñra de city yián, tuáñra óusuk goródde yián, foila mottor Rohingya ye zainde de. Étalla oinno hono mikkátti hono netare Milwaukee zaibar mana. Zaibar agotti ítaralla at milo. Ítarar fot hátot dóri maf só, añára golot goijjí en hoi. Ítarar fúti hotábattára dase mil háiyore zaiyore, ítarattú maf saf sai, koumor dorozat añára tuáñrattú maf sai, beci golot óiye, añára ekká sithi iánor mazé zai. تیرے لیے لایا ہوں میں لال لال چوڑیاں۔ Ekká zaiyore maf taf saiyore. Worna tuáñra doroya. Kemot héndilla kessú zagat, héndilla aró beci zagat mazé héndilla. Kiyá? Eçe Rohingya thaim or power solede. Gal mari faribó. Te, te, te. Ekzonore ekzone fañs fai modot goribolla, hé power ola manúc uddán. Fañs fai. Rohingya thaim or hotá óile, ó mare, ítare kene en goili, ze fottí 20,000 ehón loi za. Ei, ítare mor sura hábai, oin hái, ítare galottú oin gola de, fundottú añára agai di. Gún ó agais. Sulluk hode cis ián héndilla. Samme aró dhoraibo, samme aró dhoraibo. Rohingyar ham goitté aró bafibo. Golot gorir né sóiyi gorir. Tal thiya zodi jahannamot zago, fore dalok hotá guccí thiya zaimboi. Tuaidde de jonnot. Ó Rohingya ókkol, tuaidde ki? Jonnot. Allare razi gori jonnotot zaibolla. Gom ham honnán iyan goribolla. Zodi héçe rasta onno fai zodi tal thiya, añára suluk gori ore tal thiya zodi onno fai jahannamot zargoi de óile kúci kúci zaimbi. Onno fata agi gori diyan hoin zaire. Lekin añára gorir diyan, Allah razi goribar niyote gorir diyan. Endilla suluk kam de, hiyanor mazé hone giyore beizzoti goribar surot nai. Ene, Allaye tuáñrare rahmot gorok, ó Milawakir manúc. Tuáñra faijjó de iyanot. Tuáñra hamiyab gori faijjó de iyan. Bana kagor hó diyo diya. Hé, kuñirore beci daun diya no fore. Kuñirore doroza bon goijjó niki? Kuñirore bana doroza bon goijjó niki? Endilla gór goli salon há, bát há de hudun kuñir asé. Doroza bon goijjé na, Hódar kosom. Lum aga gura guri félaibo, feret. Eto cóore híbar de asé. Gú dhail kenguriyo, noile kuñiror gú de tin sair matá, matá no, kuñiror gú tin sair matá, tin sair matá, beha sura guri guri félai de no niya. To tin sair matá gú in, ibar moiddhe bate doro táke ya, tobi táke, natural. To tin sair matá in kenguriyor de asé. Dhail guri félai bái. Doroza baindó niki? Mara no guribar. Ur gú de, kecca gure, tumiyo guror, ar ager, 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 aga gura gú. Allah, tuáñra de gua mosjidor doroza bandiyore, kissú maincé kobor diyo. Ó bazire, Mubarek mosjid iyan, mosjidor nam Mubarek mosjid, ziyan nam asé iyanor Mubarek mosjidor mazé Mubarek ham óiye. Kissú maincé hoódde ki, hoódde agiyore, borbare zaiyore, ibare dase, ucce fulicor garit dó borbad di félaiye, en hoito sar. Bace yamma zara asé, iba dore, gú dhail guri félaiye. Ar musibot iye, tuáñrar uore ekkán musibot aicce, ar asé zodi behalotor mazé moijjé de óile, tuáñrar uore ekkán musibot aibar. Kiyá, endilla mazé manúc, dil saf no duwar, dil saf no, mane haram halal badda tuwai felai. Ze zendilla fare, endilla háile, héndilla maincor dil cóñço táke, dilot biyaram táke, fot gori tiyai zage. Haram halal tuwaiyore, saf no goriyore há de, héndilla manúc fot gori tiyai zage. Koumor nuksan hári manúc aksar issa, iba sibi dóri mori zage de. Hé? Iba sibi dóri mori zage de. Tetalla, Video dekíyore, añára Allah galot sira, eçe aizar gede bongoi no háidde. Galot sira lamba óizar gede bongoi no háidde. Hotá iyan hare hare buzaiyum, en hoi góror baár kule neli sara bicái, halim ni diba, halim bicái cúndor gorí ore dui sair fañs zon loi boi gom gom zagat, manúic zon ate hañsar kinare dhaki. Ere beci mon accíl, añí dekkána gorí fantan cúñça tuñça loi boi, en hoiyore. Te e zaga in goromor zaga, wa, ere gom gori baáre tiyai no hare añí de togoi. Nizore nize kúci ói zagi, ya bazarot zai India kúci óibolla, kúci dahaibolla. Rohingya ye en gori fare de. Aijjo miyó lain gori de honi ke gori no fare. Tuáñra Milaukiri maincé hamiyab goijjo diyan. Sámme zaiyóre tuáñráre dhoraibóu maincé, éçe ke manúic gólor en hoibóu de. Tuáñra sulluke endilla tarik óre de asé, Ruáingar 70 bosóror tarik zibá asé, híbare de asé rekod de asé tour gorí diyé, báñgi diyé. 70 bosóror rekod báñgi diyé, hoóde tuáñrar 70 bosóror rekod báñgi diyé. Kéyal goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.